تکنوازان، برنامهٔ شمارهٔ 395. در این برنامه همایون خرم، مجید نجاحی و جهانگیر ملک شرکت دارند و قطعاتی را در مایهٔ عراق، مثنوی و رهاب افشاری اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 395 تکنوازان.